اورل یا زبانی روایت و مروچیگیں زمانگ ءِ قانون و وکالت، تو اے بابت ءَ مجلس کنیں۔ و ما میر شہک صاحب، تو چے سرپد بے کہ انوگیں سسٹم ءِ توکا لازم اصلاحات ضروری، انچو کہ واجہ ہوتی صاحب ءَ کہ زمانگ زمانگ ءَ قانود، اصول و رھبندانی توکا بدلی کہ انسان ءِ زند ءِ معاملات بدل باں، چینج باں۔ تو چے سرپد بے کہ اگاں انوگیں سسٹم ءِ توکا نزوری استیں، اچی و چے کنگ لوٹی تاکہ ما زوت ءَ چہ زوت انصاف بدیم، ہما کہ مجرم ایں، آئی ءَ مجرم لیکگ بی، ہما کہ ملزم ایں، آئی ءَ ملزم لیکگ بی، اگاں کہ بے گناہ ایں، آ بے گناہ ظاہر کنگ بی۔ جی۔ واجہ بچہ چوشیں من ترا گپ گوشت نا کہ انچو واجہ گو کہ ہر 30 سال ءِ تہا قانون ءِ تہا بدل کیت یا بدل بکناں۔ ایشی تہا وہ ہستیں کہ باز ٹکا ترا 30 سال بی پد بدل کنگ لوٹیتیں، باز ٹکا ترا سال یا پد، باز ٹکا 2 سال پد۔ بلے تئی اولی ذمہ داری ہمیشیں کہ جی ما وتی مردمان چی سہولت دات کرت کنیں کہ آرا جلد سے جلد یا جلدی آرا انصافی برسیت۔ جی۔ شر نا؟ یا یکی کہ یک غلطیں کاری کنتی، من آرا ہنچیں سزائے، آرا ہنچیں جرمانہ بکنی کہ آ پدا مہ کنتی۔ نو مثال طور ترا من یک گپی گوشی، ترا حیرت بیتیں کہ لیبر ڈپارٹمنٹ ہمیشیں کہ جی دکان سرا رو تو آئی ہستیں شاہین چاریتیں کہ جی شاہین برابر یا برابر نہیں۔ جی۔ شریں نا؟ او آئی وقت چے حساب ایں، کجام روچ ءَ چھٹی کن یا نہ کنت۔ تو آئی واسطہ ہما انگریز زمانی ءَ کہ آرا یک جرمانہ ایر کرتا، چو من انو شری ءِ سرا یاد نہیں، بلے تو پچا کہ آ جرمانہ 500 روپے ایں۔ انگا پد 500 ایں۔ انگا 500 ایں۔ نو ظاہری گپے ءَ دکاندار ءَ ہردے مشو تو تی شاہین ءَ سر شر پہ کن، تو تی 500 روپیہ بزور و برو۔ شریں نا؟ نو ایشی تہا ہردے ہما بدل بکناں۔ ہاں، نوکیں آ 500 ءَ را ہردے ہما زیادہ کرت نہ کناں، 5000 بکناں، بلے آ چاری انا، 5000 باز ایں۔ انگتا بی بلے مشی مرچی 5000 باز و نہیں۔ آ کونی زمانی و سک باز بوتا۔ یک گپی و ای بو۔ جی۔ دومی گپ ایشیں کہ منی کہ قانون ایں یا مئے کہ کجام قانون ایں، آ قانون ءِ تہا من اے چیزا بچاریں کہ کے دیر کنگا ایں۔ دیر ای نہیں کہ یکے کنگا ایں۔ دیر ءِ باز وجہ آں۔ ہاں، سسٹم ءِ باز ایں۔ سسٹم ءِ تہا یک انچیں وجہ ہستیں کہ آرا دیر کنگ ءَ باید اما میل آں۔ نوں گپ ایشیں کہ جی خاص کار تو گندے کہ یک ٹکیا من ہستیں اسٹے گتا۔ ٹھیک ہے نا؟ من یا ضمانت تی گتا تو من لوٹیں کہ ادراج کش بہ بیت۔ پرچا؟ آئی فائدگا من گرگا۔ بلے گپ ایشیں کہ آئی تا مزے گپ و ایشیں کہ تئی ہما اسٹے، اسٹے ار تو ہردیں پچارے، قانون ءِ تاکہ اسٹے 6 ماہ شی زیادہ مہ بیت۔ 6 ماہ پد ہردیں تو آرا دیما ہردیں برے، ترا آئی وجہ لکھگ لوٹیت کہ جی 6 ماہ تنکہ من ایشرا گوشتا تو ای گسے پاندا نریے یا ای گسے تو بہا کرت نہ کنے۔ نوں 6 ماہ ہلے، 6 ماہ پد ہردیں آرا پدا لوٹی کہ جی شر تو دیما منا دگہ تاریخی بدے یا ببڑائینے، آ منا وجہ گوشگ لوٹیت۔ بلے گپ ایشیں کہ من ایز اے وکیل کہ منی خلاف اسٹے، ما آ پاندا توجہ نہ دی۔ جی۔ شر نہ، یک چیز ایشیں۔ دومی گپ ایشیں کہ ہردیں تو پچارے کہ تئی ہستیں ہمے دہشت گردی ءِ تہا انچیں ٹک ہستیں کہ آنی تہا تئی روچانی تہا ترا اے فیصلہ دئیگ لوٹیت، بلے تو آرا نہ دیئے۔ بلے آئی کہ تو آرا نہ دیئے، آئی تہا ترا چوشیں یک پلینٹی یا سزا و جزائی نہ رسیت۔ تئی نیب قانون بوت، آئی تو چی 6 ماہ تہا تو فیصلہ بکن، 6 ماہ تہا نہ بیت۔ نوں ہمرا اے ٹکا چارگیں کہ اما چے بہتری آرت کرت کناں۔ تو اما انت بیار بہتری ءِ ہنوں بھی گنجائش سک باز ہستیں، بلے بہتری ءَ گوں یکجا ہمیشی کہ بہتری وا بلکن ٹیم لگیت، بلے بہتری ءَ شی ساری تر منی پچاریں کہ جی منی چے ذمہ داری ہے۔ بس، بس۔ من آ وتی ذمہ داری ادا بکنی، مطلب ایز اے وکیل من وتی ذمہ داری ادا بکنی، ہردیں من جج ہوں، جج وتی ذمہ داری ادا بکنی۔ من گورنمنٹ ہی ہوں، وتی ہر کجام کہ ای کیس ءِ واسطہ کاغذ ضرورت ہے، آرا جلدی سر بکنی۔ اما ای درست یک جا بکنی، بلے منی حق ءَ فیصلہ بیت، منی خلاف ءَ بھی بیت، بلے یک فیصلہ وا بھی بیت نا۔ بھی بیت، ہاں۔ باز جوان، جی شرپ داران لازم اصلاحات و ہر نیمگ ءَ ضرورت ہستیں۔ ما نہ گوشیں کہ نوگیں سسٹم ءِ توکا لازم اے سرکار ءِ ذمہ داری، اے فرد ءِ ذمہ داری نہیں، ہما نظام ءِ ذمہ داری کہ برزی سطح ججانی حوالہ بھی، آئین ءِ حوالہ بھی، قانون ءِ حوالہ بھی یا عدالتی نظام ءِ توکا اصلاحات بھی یا ہما دمگ و کوچگاں کہ قاضی نے، جج نے، جوڈیشل مجسٹریٹ نے، اودا پیدا بکن تو بازیں مسئلہ گیش و گیوار بوت کن، بلے ضرور قانون کہ جوڑ بی انسان ءِ بلاہ گہبودی واسطہ، انسان اگر سزا داں، انسان ءَ رہا ہم کن، انسان ءَ یلہ ہم داں، تو اے حوالہ کہ آ و یک نظم و ضبط۔ جی واجہ ہوتی صاحب، ہمیں وڑا نظم ءِ کوہنیں سسٹم ءِ توکا ما دنیا کہ ترقی کا نوکیت ءِ گپا جم، تو میں آئین حوالہ بھی، قانون حوالہ بھی، او دنیا ءِ ایدگہ زند ءِ معاملات بباں، تو ساری کاپلے توکا نشتگے، مرچی تو برانڈا ءِ چیر نندے، ساری تو مشک کارمرز کتا، مرچی تو فریج ءَ کارمرز کتا۔ سائنس ہمیں چیز ءَ دن کہ چیز آسودگی ءِ خاطر ءَ بدن، بلے مئے کرا ہما روایت چچو مضبوط بوتگاں کہ انچو لہتیں مثال تو شروعات ءَ داں کہ آہانی توکا دھوکہ دی نہ بوتا، رد دیگ نہ بوتا، وت زبان ءِ سرا اوشتگ بوتا، او ایمانداری بوتا، اونیسٹی بوتا، نیچر ءَ گوں نزیکی بوتا، ما نیچر ءَ گوں۔ تو اے وجہ چی کہ مئے مھلوک ء طبیعت ء توکا انچو فرق اتکا؟ اچھا، یک چیزے من ترا ہمے گوشت کہ ماحول، تئی سوسائٹی یا انسانے کہ استیں، لائف ہنچو تیز گوزگا ہیں۔ اگر تو یہ وقت ء رفتار ء نہ روے گوں، گڑا وقت ترا کسے نقصان دا نا۔ وقت کسی انتظار نہ کن۔ اچھا، تو پدا ما پدا ویلیو نیمگا کایاں کہ تو چی گوشت۔ لاتی چیز مطلب گوشت۔ بچا اسلام آتکا 1446 ہنی منی خیال ہے، آت بلکہ شروع بیتا۔ بلے مئی سوسائٹی، اسپیشلی بلوچ سوسائٹی نہ سانگ بندی و سیر کسے اسلام مطابق کا۔ جی۔ بلکن آ اسلام ء چہ گوستگیں دورے وتی ہما روایتاں فالو کن۔ ہاں۔ قتل ء معاملہ ء اسلام ء بالکل فالو نہ کن۔ زنا ء معاملہ ء اسلام ء بالکل فالو نہ کن۔ جی۔ سرپد بوگ نا؟ نے اسلام گوشی کہ دکانداری حساب ہم فالو نہ کن۔ ہو، تجارت ہر حوالہ نا۔ ہاں۔ نے قاتل ء نہ جناں، ہما فیملی توکا بودتریں شرتریں مردمے ہمائی ء جناں، و پیسلے روچا قاتل گون کسے کباب و سجی و۔ ٹھیک ہے نا؟ نکاح ء معاملہ سانگ سیر ء اسلام گوشی کہ وجہ تو چی مزیر، مطلب کہ جہاز مگر نا۔ بلے وجہ انی 50 سور، 100 سور، فلانا سور، فلانا سور، ٹھیک ہے نا؟ ادا اسلام فالو کنگا نا، تو روایتاں فالو کنگا۔ جی۔ سرپد بیگے نا؟ تو گڑا وجہ چی بوت کہیں؟ پرچہ چی وجہ ایشی کہ مردم نوکیں نفسا نفسی ہیں، نفس جنجال زیادہ ہاں، مردم اڑو جنجال زیادہ ہاں، یہ نوکیں دور ء ضرورت ہمچو زیادہ ہاں کہ مردم ہمیں چیزا وتی ہما سیلفشی، مفاد پرستی، لالچ زیادہ ہیں۔ یہ بوت ہو، کہیں؟ من ہمیں واسطہ ہوا نا۔ اچھا، تو شہری زندگی واسطہ من ترا کو ترا، اگر تو سیدھے راہ روے تو پشت کپے نا۔ ہاں۔ سرپد بے نا۔ ترا ادا دروگ ہم بندگ لوٹی۔ ہاں۔ ترا ادا کسے ہنر ہم کنگ لوٹی، ہاں۔ تئی ہما مسئلہ و جنجال ء حل کنگ واسطہ نا، ما ہاں۔ پیسر ہمیں ذکر ہاں۔ نہ کو۔ ہاں۔ نے باز جگہ ترا کسے یہ ریفارم ضرورت ہے۔ ریفارم ضرورت ہے، ہاں۔ تانا ریفارم یہ چیز ہے نا کہ لائے، مطلب درست ہے، لائے توکا، آئین توکا، تئی ہمیں ویلیوزن توکا۔ ہاں۔ نی مثلا کمپیوٹر نہ بیتا، موبائل نہ بیتا، نی ملا گوشی کہ اسے استعمال مکنے۔ ہاں۔ دنیا توکا اولی کسے ٹائپنگ مشین اتکا۔ ہاں۔ تو ملا گوشتا وجہ ہر کس کسے وتی کتاب ایشی توکا ٹائپ بکا، آ چہ دین ء خارج بی۔ ہاں۔ سلطنت عثمانیہ فیل بوگ ء یک مستریں وجہ وجہ ہمیش انت۔ اسپیکر آتکا فرسٹ ٹائم با، مسجد میں یک مسجد باندا، ملا گوشتا بھائی فتوا داتا ہر کا اسپیکر کسے، بانگ شیطان تواری۔ ای شیطان تواری۔ چنچو، چونکہ ایڈوکیٹ صاحب گوشگا نا کہ سلطنت عثمانیہ، بھائی، 50، 60 سال رند ہما مشین واجہ گوشتا، واجہ، یہ منی مشین نے، شما وتی قرآن شریف پہ منا بدے، ہاں۔ ما شے پر چاپ کنا۔ ہاں۔ اور رند ہما کہ دست سرا لکھتا، آئی اشیا دوینا شما ایر کنے۔ بچارے بارے منی مسٹیک گیشترا یا نہ شما یہ مسٹیک گیشترا۔ ہاں۔ نے آیا کسے قرآن شریف پہ داتا، ما دست لکھتگی، کاش گوما، یہ مردا کسے چاپ کتا، پرنٹ کتا، نے مفتیاں گوشتا کہ واجہ الاؤ ہیں، لہذا ترا ودا انچو کہ واجہ شی دنیا کسے ہر یک قبیلہ ای، سوری، ہر یک نیشنی فلان 100، 200 کتاب چاپ بیتا نا۔ جی۔ باز جوان، گپ مجلس دیما روان انت۔ تو مئے مجلس ء عبدالغفار خان، علی اکبر چانڈیو، چہ گوٹ محمد قاسم، محمد اکبر چانڈیو، احسان اکبر چانڈیو، شمے منت۔ گوٹ سوالیا چہ علی گل چانڈیو، عاقب گل چانڈیو، بابا غلام فرید، جان محمد کپری، ساجن راہو، شمے لک منت کہ شما مجلس ء وتی کمنٹس و توسیپ و ستا کرتگ۔ جی شرف دراں مجلس دیما روان انت تو ما قانون حساب ءَ گپ بائیں، چہ سائنس و لازم سائنس عقل ءِ بابت ءَ، ریسرچ ءِ بنیاد ءَ دیما کہ، اور سائنس اگر ترقی کتا تو لازم عقل استعمال بوتا، دماغ استعمال بوتا، پدا پٹ و پول یا ریسرچ استعمال بوتا۔ و آئی مقصد زند ءِ انسان ءِ آسودگی ءِ خاطر ءَ، انسان ءَ فائدہ دیگ ءِ واسطہ۔ مرچی ساری مینول چیزے نبشتہ، مرچی کمپیوٹر ڈیجیٹل دیما اتکا، تو لہذا آ چچو مردم فائدہ دیگا ہیں۔ بلے ما سمجھیں کہ مئے بایدیں عدالتی نظام ءِ توکا ہوں ہمچیں اصلاحات بہ بیت تاکہ مئے مہلوک ءِ زند ءِ توکا آئی مشکلات کم بہ بنت۔ یک کیسے اگاں معاملات ءِ، 50 ہزار ءِ زمین ءِ معاملات ءِ، آ 2 لکھ کلدار خرچ مکن، 2 لکھ کلدار ءِ تکلیف ءَ سنگ مکن، بایدیں سسٹم ءِ توکا اصلاحات بہ بیت، نظام ءِ توکا، تاکہ مردم چہ اے سسٹم ءَ چہ بیزار بہ بنت۔ تو بلوچستان ءِ تہا ریاست ءِ مستریں ذمہ داری ایں، حکومت ءِ ذمہ داری ایں کہ اے حوالہ ءَ مزید اصلاحات بکن، عدالتی نظام ءِ توکا بازیں فرق و تفاوتے بکن و ما زانگ لوٹیں۔ جی واجہ شیخ صاحب، بلوچستان ءِ حوالہ تو بچارے گیشتریں جیڑہ کیسانی حوالہ مختلفیں بوت کناں، بلے بلوچستان ءِ حوالہ عدالتی نظام ءِ توکا اگاں یک کمزوری استیں یا نزوری استیں یا پلس پوائنٹ استیں، آ چے بوت کنت، مئے شرف در اثر بوت۔ پچا من ترا انچو ساری ءَ یک گپے گوشتو نا۔ بلوچستان بو یا پاکستان بو، تو آئی تہا بچارے کہ امے کہ ہر کجام قانون یا جوڈیشل سسٹم، آئی تہا شری ءِ گنجائش باز ہست۔ شری نا؟ بلے چوشیں کہ بلوچستان ءَ من انچو پوشیں کہ من ءَ مرچی ءَ شی 24 سال ساری تے۔ 2002 ءَ کہ من وکالت وتی شروع کو، آ وقتاں تو اردیں یقین کنے، درسیں بلوچستان ءَ 10 سیشن جج نہ اتاں۔ شر نا؟ 10 نہ اتاں۔ 10 نہ اتاں۔ او تی جوڈیشل مجسٹریٹ انچو منی خیال گوشی 20 نہ اتاں۔ بلے مرچی ہستیں درسیں بلوچستان ءِ تہا تقریباً 50 ءَ شی زیادہ سیشن جج نشتہ۔ ہاں۔ زیادہ؟ ہاں، 50 ءَ زیادہ۔ اچھا، تئی جوڈیشل مجسٹریٹ اور سول جج اردیں من یکجا پکنی، 300 ءَ شی زیادہ ہیں۔ تو آ وقت اردیں پچاری، مرچی پچارے تو فرق آتا۔ نو مطلب من تر یک دگہ مثالی دیں۔ کہ مطلب یک عام مردمی طور ءَ من ترا بگوشیں کہ منی جندا ہنچیں کیس چلائینتا کہ آئی تہا 24 گھنٹے اشی ساری تر آئی فیصلہ آتا۔ اچھا، 24 گھنٹہ۔ 24 گھنٹے ساری تر۔ 2005 ءِ گپی، یک مردی لوکل ڈیرہ بگٹی کینسل کرتا۔ آئی گوشتا ما ہستی سی ایس ایس ایگزام دے گا اور منی وتی فارم جمع کنگے واسطہ دو روچ ہستے۔ تو ڈی سی ءَ کہ کجا منی لوکل کینسل کرتا، من ڈیرہ بگٹی ءَ گیوں، تو ای غلط کینسل کرتا، تو منا آئی ڈی سی ءِ آرڈر ءَ فی الحال سسپینڈ کا، منا سی ایس ایس ایگزام دے گے اجازت تا بیتے۔ ہاں، کیس آ بوتا۔ تو کورٹ ہمی گپا رو کہ بھئی ترا ٹھیک ہے، یہ آرڈر ما سسپینڈ کرا، ما ترا اجازت دیاں۔ بلے باندا روچ ای گپ ثابت بو کہ جی تو مچین ڈیرہ بگٹی ہے۔ نہ، گرا ای وہ یک یا تلفی بو۔ تو من ءَ استیں کہ بھئی تو بگو تو سرکار ءِ وکیل ئے یا تو سرکار ئے تو چی کنے؟ سر من ءَ حکم پکا۔ ای نو تقریباً تو بگو 2، 2:30 ءِ ٹیم بی۔ ای کیس لگتا۔ من گوشتا سر تو من ءَ حکم پکا۔ باندا ہستیں ڈیرہ بگٹی ءَ شی ٹائم ءَ منا بگو، من اے درسیں چیزاں کاریں، شمودا شی لوٹاریں۔ من شتگوں ڈی سی ءَ ٹیلیفون ءِ سرا گپ جتا، آرا لیٹر لکھتا، دومی روچا 11:30 ءَ گوں ریکارڈ ءَ آتکتا، کورٹ ءَ ہمودا چارتا اور اے چیز ثابت بوتا، اے مرد اودے لوکلی نہیں۔ شری نا؟ اے دگہ علاقے گے شوداں چے آتکتا، لوکل ءَ را شر کرتا، ہما اوشتاتگیں جاگہ ءَ کورٹ ءَ وتی فیصلہ لکارینتا۔ اور 24 گھنٹے ءَ شی کمتر، 21 گھنٹہ، 22 گھنٹے تھا وتی فیصلہ داتا۔ چوشیں بھی مثال ہستے، مرچی، زی، مرچی یک کیسے مان لیتا، آ کیس ہستے من طرف چی 15 روچے تائی فیصلہ کرتا۔ چو ہستی ای وڑ نہیں، بلے گپ ہمائیں کہ منا ہردیں شایشی اولی گشتا من یک فائدگی چست کو نا، یک ترسی وجی فائدہ شما شی مرو، آرا من دراج کش کن۔ تو یک انچیں چیزے بہ بیتیں کہ من ءَ دراج کش کنگ ءَ میل ایتیں۔ تو آئی تہا اما ای چیزاں بچاراں کہ اما ای چیزاں چی چون داشت کرت کنن نے۔ او مطلب تئی ہستیں، تو اردیں برو بلوچستان ءِ تہا جہلے عدالت ءِ تہا ہنو 18,000 کیس پینڈنگ ءَ۔ اور ہائی کورٹ ءَ 6000۔ بلے تو ہستیں من ترا بوشیں کہ ملتان ڈسٹرکٹ ءِ تہا، ملتان ڈسٹرکٹ ءِ حکم من گپاں، اود ہستیں ہائی کورٹ ءِ کہ سرکٹ بینچ، اودا 10,000 ءَ چہ زیادہ کیس ءَ، لوئر جوڈیشری ءَ شاہشی باز ترا۔ منی نہیں کہ ما وتی سپت کنگا۔ بلے گپ ایشیں کہ اما تنگی بلکہ نہ کتنے ہما شروع تو گپارا جت کہ جی لکھگے وقت تک تو ہمے تا شیطانی پڑے۔ تنگی اما آ وڑ تنگی آئینی وڑا ترقی نہ کرتا، ہمے تا تنگی آ وڑی شیطانی نیات تا کہ اما تی کیسا زیادہ دیر پہ کنا۔ بلے انگتا اما کرت کنا نشد و شتر کرت کنا نہیں۔ لازمی شرفداراں، مئے مقصد ہمیش انت کہ ما زانگ لوٹیں مئے عدالتی نظام ءِ توکا جوانی بہ کہ پرچہ کہ مردمانی زند ءِ گوں یک بلاہیں تعلقے۔